Le hmaisa in damnak cahnak in pe i, tuisun ah amah thangṭhat i amah sunloih thei dingah kan nunnak lam in hruaitu a hmaisa bik ah a min thangṭhat in um seh. Tuisun i sim ka duhmi hi dan le zangfahnak ti sim ka duh i, ka duh dan vek hin ka sim suak thiam lo kei ti cu ka phang zet i, kan thei kan thiam tawk in simfiang thei kan tum ding i, hmaisa in Bible kan siar ding. Johan bung 1 cang 16 in cang 17. A famkim zetmi a zangfahnak thawn kannih cu in thluasuah zo i, a thluasuah cu pakhat hnu pakhat in pek a si. Pathian i dan cu Moses hnen ihsin in pek, asinain zangfahnak le thutak cu Jesuh Khrih sung ihsin a ra. Efesa bung 2 cang 8. Efesa bung 2 cang 8. Ziangahtile nannih cu Pathian zangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak cu nan ṭuannak ruang i nan ngahmi a si lo, Pathian i laksawng a si. Hi rundamnak cu nan ṭuannak ruang i nan ngahmi a si lo, Pathian i laksawng a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Thla kan cam ding. Cungnung bik in duhdawttu Bawipa kan Pathian, na ṭhatnak hi nitin in na hmunter ringring i, kan fel ruangah le kan ṭhat ruangah le na duh zawng i kan nun. Na duhdan i nangmah kan lo rian ruangah si loin, na duhdawt na zangfahnak ruangah kan nunnak in kilkhawi ṭheu i, na zahngaihnak in nitin lam in hruai i, na thluasuah phun zakip in siarter i, taksa ah damnak in pe. Tuisun ni khalah nangmah lo thangṭhat in nangmah lo sunloih thei hi hmun kan rat tikah, kan fel kan ṭhat hleice le na duhdan i kan nun ruangah a si lo, na zangfahnak ruangah a si ti kan thei, kan lung a awi, na hmin kan lo thangṭhat. Tuisun ni ah tla dan le zangfahnak ti thu kan sim ding i, kan zate hrangah hlawktlannak a si theinak dingah ka nunnak le ka hmurka hmangin rong phuang suak aw leh dingin kan tikcu le caan kan ziangkim na kut ah lo hlanin kan Bawipa Jesuh Khrih na hmin in thla kan cam kan Pathian. Amen. Le dan le zangfahnak ti sim kan tum ding i, dan le zangfahnak kan von ti tikah zumtu tampi cun dan ti kan von rel tikah cun thukam hlun khi kan khih hmuh deuh ṭheu. Curuangah tuisun ni ah ka sim duhmi cu dan hi ziang so a si i, thukam hlun hi ziang so a si i, thukam thar hi ziang so a si timi kha a hmaisa ah simfiang deuh ka duh i, thukam thar kan von ti tikah Matthai ihsin hin thukam thar ah mi tampi in kan ruat ṭheu. Cun dan kan von ti tikah dan hmuahhmuah cu kan hrangah ṭul nawn lo, thukam hlun vek ah a ruattu mi tampi kan um ṭheu. Curuangah kan Baibal ah thukam hlun kha ziang so a si i, thukam thar ziang so a si timi kha malte kan von zoh deuh tum ding i, dan, dan i, Baibal i dan i in simmi cu hi kan Baibal i Matthai i si i a hmailam hmuahhmuah thukam hlun, Baibal i in rak letsakmi thukam hlun ti an rak letmi kha, khakha thukam hlun a si lo i, Baibal hi kan zoh tikah, Baibal an ṭhen dan khi kan zoh tikah, thukam hlun timi hi pakhat hman a um lo. Genesis ihsin dan pek salnak tiang karlak khi dan tin an ṭhen. Cuti vekin a phunphun in history ti tlan an ṭhen i, church history tla si, cakuat tla si, cuti vek cun dan timi kha kan Bible ah hin phun tampi a um i, hi dan kan von ti tikah thukam hlun hi a khihhmuh duhmi a si lo. Curuangah kan Bible in thukam hlun a timi cu ziangmi so a si timi kha kan zoh vivo ding. Suahlannak bung 19 cang 8 ah ka ron siar ding i, cutikah misenpi in Bawipa i simmi bantukin kan tuah thluh ding, tiah hmunkhat ah an let tlang. Moses in Israel mi pawl i thulehnak cu Bawipa i hnenah a vung simsal. Suahlannak bung 19 cang 8 ah kan hmu. Cule Suahlannak bung 24 cang 3 ah kan hmuhmi cu, cui an thutiam kammi kha Moses in Pathian hnenah a vung sim tikah, cui Pathian i a rak simsal lehmi kha mipi hnenah Moses in a simsal. Moses in a simsal i cutikah Israel fate pawl in kan tuah thluh ding, kan tuah thluh ding tiah thukamnak an nei. Thukam kan ti hrimhrim ah hin minung pahnih an um a ṭul i, cui minung pahnih lungkim tlannak kha thukamnak cu a si ṭheu. Curuangah cui minung pahnih lungkim tlannak tuahtu dingah khan palai an um ṭheu i, cui palai cu Moses hi a si. Cutikah cui Pathian in a rak pekmi, ka dan nan thlun i ka thupek pawl nan thlun a si len, cuvek cuvek cun ka lo tuahsak ding, thluasuahnak cuvek cuvek cu ka lo pe ding i ti i a simmi kha Israel fate pawl in kan tuah ṭheh ding, kan tuah ṭheh ding tiah an ti. Ticun thukamnak, remawknak an tuah. Example kan vun sim ding i, tu ah USA le Iran cu rualremnak nei dingah Pakistan ah thu an rel rero ṭheu maw? Kan thei ṭheh. Pakistan kha palai hnaṭuantu an si i, lungkim tlannak tuah dingah thu an rel rero caan tu tiang cu an lungkim tlang thei hrih lo. Cuti vekin Israel fate pawl le Pathian kha lungkim tlannak tuah dingah hi ka thupekmi ka dan pawl hi nan thlun a si ahcun, thluasuahnak ka lo pe ding i, miphun lakah hrilhlei ciami puithiam hna ka lo ṭuanter ding, tiah Pathian in a ti tikah, kan ti ṭheh ding, kan ti ṭheh ding an ti. Pathian hnenah thukamnak an nei i, cui an thukamnak cu Suahlannak bung 24 cang 8 ah kan hmuhmi cu, cutikah Moses in kheng sung i thisen cu a lak i mipi parah a theh i, hi thisen cu Bawipa Pathian, Bawipa in nanmah thawn thukamnak a tuah i, a thupekmi hmuahhmuah nemhngetnak thisen a si, tiah a ti. Cui thukamnak an tuah veten, cui thukam hngetternak ah ran thisen, ran an that i, cui thisen cu mipi lakah Moses in a theh i, cui thisen cu Pathian thawn i an thukamnak hngettertu a si. Hebru bung 8 cang 7 ah kan hmuhmi cu a hmaisa i thukamnak ah famkim lonak um hlah sehla, neta deuh i thukamnak cu tuah a ṭul lo ding, tiah hihi mi tampi in an siar tikah, hi Matthai ihsi a hlan hmuahhmuah thukam hi thukam a tlak lo ruangah Matthai ihsin thukam thar Pathian in in pe tiah an rak ruat ṭheu. Kan mithiam tampi thusimmi ka ngai khalah hiti simtu tampi an um. Kan mithiam zet pakhat i thusimmi ka ngai phei cu dan le zaangfahnak ti a sim i, ziangah so hiti a sim ka ti. Ka mang a bang zet. Curuangah hi Hebru in thukamnak hmaisa cu famkim lonak um hlah sehla a timi hi ziang so hmuhsak kan ti si len. A tlun i kan simmi kha Israel mi pawl in Pathian hnenah a tuah, na dan vek cu, na thupek vek cun kan tuah ṭheh ding, kan tuah ṭheh ding tiin thukamnak nei hman sehla, Sinai tlangah Moses kha ni 40 a vong rei i, cui sungte ah cui thukamnak cu an rak bawhpelh i, caw zuk an rak biak a si kha. Curuangah cun cui thukam cu an bawhpelh zo ruangah cui thukam cu zianghman lo ah an canter zo tinak si. Curuangah thukam thar tuah kha a ṭulnak si. Hi Baibal uk i thukam hlun kan timi kha thukam hlun a vong tinak a si lo timi kha ka sim duhmi si sehla. Curuangah thukam thar cu ziang so si kan ti si len. Luka bung 22 cang 20 ah kan hmuhmi cu, hi hai cu nan hrangah ka thlet dingmi thukam thar, nan hrangah ka thlet dingmi ka thisen thawn nemhngetmi Pathian thukam thar a si, tiah kan hmu. Curuangah van le lei doral i a cang zomi kha remawk kan si sal theinak dingah, van le lei karlak i ta, van le lei kan remawk theinak dingah palai Jesuh Khrih kan hrangah a rong thi i, cui palai cun kan hrangah minsinnak, nemhngetnak thukam thar in ron tuahsak i, hi Matthai ihsin thukam thar si loin Jesuh Khrih a thih cia ihsin khan thukam thar kan hrangah a si. Curuangah Pathian i thukam thar cu Jesuh Khrih kan hrang i a thih cia khan Pathian i thukam thar a si. Curuangah kan Baibal ah hin Genesis ihsin Malakhi hi thukam hlun a si lo. English in thukam hlun ti a rak ti ruangah kannih Laimi pawl khal in thukam hlun tiin kan let vivo tikah kha Matthai ihsin a hlan hmuahhmuah khi thukam hlun kan hrangah ṭul nawn lo vek i a ngaitu hi mi tampi kan um. Thukam hlun von rel sehla ah hi cu thukam hlun si, kan hrangah ṭul nawn lo pi, kannih cu thukam thar fa kan si si titu kha minung tampi an um. Curuangah hi thukam hlun kan timi i profet ṭongkam pawl hi a thleng hrih lomi tampi a um i a thleng zomi tampi khal a um ti kha kan thei a ṭul. Cun kan Baibal ah hin dan timi hi a tam zet i, dan a ti tikah hi thukam 10 hi a sawh duhmi a si lo kan Baibal in. Curuangah kan Baibal ah dan ti a simmi pohpoh hi ziangmi a sawh duh kan ti si len, Moses i cabu a sawh duhmi a si. Curuangah ka ron siar ding i, 2 Korin bung 3 cang 7 ah thukam cu cafang pakhat hnu pakhat lungpheng par i nganmi a si a ti. Thukam cu cafang pakhat hnu pakhat lungpheng par ah nganmi a si. A si, curuangah cun dan tin a ngan ding i thukam a si len thukam tin a ngan ringring ding. Moses cabu a sim duhnak a si len dan tin a hmang ringring ding ti kha kan rak thei hmaisak dingah ka duh. Rom bung 7 cang 13 ah, cang 12 cang 13 ah kan hmuhmi cu, cutiin dan amah ngaingai cu a thianghlim i thukam khal a thianghlim a ti. Curuangah dan timi le thukam timi kha a rel danglam ringring ding. Curuangah dan timi an von sim tikah thukam 10 kha kan rak sawhtir ṭheu. Thukam 10 cu Baibal in dan tin a rel dah lo, thukam 10 tin in sim ṭheu a si timi kha ka sim duh. Curuangah cui thukam 10 kan neihmi kha, cui thukam 10 ihsin Israel fate pawl lak i hruaitu Sadusi mi le Farisi mi pawl le dan thiam pawl khan dan an ron tuah i, cui thukam 10 ahcun colhni kha thianghlim tein na ul ding ti a um i, cui colhni thianghlim tein na ul ding a ti tikah cui colhni cu ziangtin kan ul ding timi dan kha an ron tuah i, cutikah cun dan 613, mithiam tampi cun dan 613 hnak ai a tam tla an ti. Asinain mithiam tampi cun dan 613 tiin mi tam sawn in an rel. Curuangah dan 613 kha an ron tuah suak a si. Dan 613 an ron tuah suak i colhni hinah thukam 10 ah colhni thianghlim tein na ul ding ti pawl, ticun, na nu le na pa na upat pei ti pawl, thukam 10 a rong rel i Pathian hnen i kan ṭuanvo le minung kan minungpi lak i kan ṭuanvo kha Baibal in fiangten a ron sim i, cui a ron simmi pawl kha ziangtin saw hi kan tuah ding tiah kha dan an ron tuah vivo tikah, hiti hin tahthimnak von rel sehla. Colhni thianghlim ten na ul ding ti kha a si. Ziangtin saw colhni cu thianghlim ten kan ul ding? Thukam 10 ahcun colhni thianghlim ten na ul ding ti men a si i, ziangtin saw cui colhni cu thianghlim ten kan ul ding ti dan an ron tuah i, Jerusalem Talmud an ti. Jerusalem Talmud an timi ahcun colhni hrimhrim ah theipi rah ro hnak i rit nan keng lo ding ti vek dan an ron tuah i, ticun nunau in colhni hrimhrim ah thlalang ah a zoh aw lo ding. Thlalang ah a zoh aw si len a sam par a hmu ding i, a sam par a phawt ding. A sam par a phawt a si cun cucu hnaṭuan a si zo an ti. Na vorh lam kut in thil na khir a si len na keh lam kut in don a ngah lo. Na vorh lam kut la lam na dong ding. Na vorh lam kut in thil na khir i na keh lam i na dong a si len hnaṭuan a si an ti. Cuti vek tete cun Farisi pawl khan dan a phunphun an rak tuah i, cumi ihsin cun dan 613 kha a rong suahnak a si. Khakha dan cungcang ah kan sim fiang duhnak si sehla. Galatia bung 2 cang 16 ah sikhal sehla, minung cu Jesuh Khrih rinnak ruang lawngin Pathian hmaiah thiamcotermi a si. Daan thlunnakin a si dah lo ti kan thei. Curuangah kannih khal Khrih kan rinnak thawngin Pathian hmaiah thiamcotermi kan sinak dingah Khrih Jesuh cu kan zum tiah kan hmu. Curuangah daan thlunnak ruangah zohman rundam kan si thei lo ih, Galatia thotho bung 3 cang 11 ah Cathianghlim in zumnak ruangih Pathian thiamcotermi lawng an nung ding a ti ruangah daan thlunnakin zohman thiamcoter an si lo ti cu a fiang zo tiah kan hmu. Curuangah cui daan kan rawn simmi hmuahhmuah kha kan thlun ruangah khan rundamnak kan ngah ding tinak a si lo. A si len, cuti si len daan cu zawk cu Israel fate pawl in daan 613 lai an nei ih, cumi lengah thukam 10 an nei fawn si. Cuang pawl hmuahhmuah te cu kan hrangah ṭul lo maw si ti thusuhnak kha a rawn um thei. Cutikah daan pawl hi kan hrangah a ṭul maw kan ti si le ṭul e. A si le kan hrangah a ṭul si ahcun kan rundamnak a si maw kan ti si le kan rundamnak a si lo. Kan rundamnak a si lo ih, asinain daan cu kan sualnak in theih fiangtertu a si. Tuizan caan ah, tuisun ni ah kan ṭhat lo dan zia cu von sut aw sehla. Tuisun ni ih a ra suak khawmmi, biakinn sungih a ummi kan zate hman hin, hitawkah hin kan awm ah hin, pi khat hrawng, pi khat pat le hrawngin iPad vekin kan thinlung ruahmi kha rawn lang sehla. Pakhat le pakhat hi kan zoh aw ngam ke maw? Biakinn sungih um khawm ih um ringring si in, mi tampi cu kan khuaruahmi cu bawlhhlawh ten um zetzet a si ko ding. Hinah hin kan thuruahmi hmuahhmuah rawn lang thluh sehla, pakhat le pakhat hi kan zoh awk ngam ka zum lo. Cuti khawpin kan thinlung, minung kan lungput hi a sual. Curuangah daan ih a hnaṭuanmi cu ziang saw a si kan ti si len, Rom bung 7 cang 7 ah kan hmuhmi cu, cuti a si len, ziangtin saw kan ti ding? Daan hrimhrim hi sual a si kan ti ding maw? Ti hnai sai hlah. Sualnak hi sual a si ti theihtertu cu daan hi a si. Daan in midang thil daw hlah i rak ti hlah sehla, midang ih thil dawt cu ziang a si ti ka thei lo ding a ti. Curuangah daan ih a hnaṭuanmi cu kan sualnak in theih fiangter kha a si. Hihi a liam zomi kum 2 lai ah khan ka rak sim dah zo in ka thei ih, hmuan ah maw, khui tawktawk ah maw hna kan ṭuan ih, kan hmel ah maw, khui tawktawk ah maw thil bal a kai ih kan thei aw lo ding. Asinain restroom ah kan va feh ih, thlalangah kan va zoh awk tikah cun, aw, ka hinah hin bal a kai si, ka hinah hin a thurhnawm si ti kan thei ih, cutikah cun kan kholh aw ih kan thiangfai. Cuti vek cun daan ih a hnaṭuanmi cu mi famkim lo ka si, mi bawlhhlawh ka si, mi thianghlim lo ka si, ti in theihter ih, cui sualnak kan thei awk ve tein, kan dik lonak, kan fel lonak, kan tlak lonak kan thei ve tein, ziang hmuahhmuah in tuahsaktu Jesuh hnen in thlenter ṭheu a si. Cucu daan ih hnaṭuan cu a si. Curuangah daan kha kan thlun ruangah, thukam 10 kan thlun ruangah rundam kan si tinak si loin, daan ih hnaṭuan cu kan tlin lonak, kan ṭhat lonak, kan sualnak in theihter hi a si. A pahnihnak ahcun hihi evangelist le pastor pawl tla in tahṭhimnak ah an sim ṭheu ih, a va dik ve aw ka ti. Rom bung 3 cang 20nak, ziangahtile zohman in daan thlun tahratin Pathian hmaiah thiamconak a ngah thei lo ding. Daan ih hnaṭuan cu minung an sual theihternak lawng hi a si, tiah kan hmu. Hi tahṭhimnak hi, tui zuk ih kan hmuhmi hi, hi tahṭhimnak hi rawngbawltu tampi in tahṭhimnak ah an hmang ṭheu. A fiang ka ti nasa. Hihi Mizoram ah tla, kei tla hi malaria in kum reipi ka rak na ih, malaria in thla 6 lai tla malaria PF in ka na ih, mi bang lo vekin thluak kim lo in ka rak um dah ih, kan thisen kha an la ih, ziang natnak saw kan si ti kha an zoh ih, aw, anih cu malaria a si, malaria hmanah PF a si, malaria cu vek a si ti kha kan thisen ihsin khan an thei thei a si. Asinain kan thisen ihsin an thei thei nain, hi kan thisen an zohnak, kan nathrik an zohnak hi kan damnak dingah hmang ding sehla kan dampi ke maw? Kan dampi hrimhrim lo ding cu law. Cuti vek cein daan hi kan hrangah a ṭha zet nain, Eden bawhsiatnak ihsi ih kan sualnak hmuahhmuah Pathian lak ihsin rak ṭhenṭhangtu kan sualnak, kan sinak sual lak ihsin, cui daan cun luatnak in pe thei lo a si. Misual kan sizia cu in theihter nain luatnak lawngte in pe thei lo. Nathrik zohnak in kan thian zo ih, nathrik cumi nat a ngah a si, cumi nat a nei a si ti in theihter le vetein, cuih kan nat damnak ding hrangah si in pek bantukin, hi daan hin kan sualnak in theihter vetein, cuih sualnak ih si damnak cu Jesuh Khrih a si ti kha in theihfiangter ih, Jesuh Khrih hnenah in hruai thleng sawn a si. Curuangah daan kha kan hnawl thei lo ih, daan hi Jesuh Khrih hnen in hruai thlengtu, kan sual, kan palhnak, kan tlin lonak, Pathian lak ihsi ih ṭhen zomi kan si, a ral kan si zo ti in theihfiangtertu a si ti kha tuisun ni ah ka sim duhmi a si. Daan cu Rom bung 7 cang 14 ah daan cu thlarau lam thil, daan cu thlarau lam ih thil a si ti ka thei. Asinain kei cu tisami ka si ih sualnak ih sal si dingah zuarmi ka si, tiah Rom bung 7 cang 14 ah kan hmu. Curuangah daan cu kan sual in theihtertu, kan tlin lonak in theihtertu, kan palhnak in hmuhfiangtertu a si ruangah daan cu thlarau lam thil a si ti Paul in in rak sim. Curuangah kannih cu cuih daan ihsi ih kan zoh awk tikah cun zianghman lo men, Eden bawhsiatnak lak ihsi ih, Pathian lak ihsi ih a ṭhen aw zomi, Eden bawhsiatnak ih ruangih hell a feh ding kumkhua thihnak a pan rerotu kan si ti kha Rom bung 6 cang 23 ah kan hmu. Curuangah ziangahtile sualnak ih hlawhman cu thihnak a si, tiah Rom bung 6 cang 23 ah fiang zetin in rak sim. Curuangah Pathian Jesuh Khrih hnenah kan tlu lut ih a rundamnak sungah kan ṭhum aw a si lo ahcun, hi kumkhua thihnak ah kan zaten kan feh ding a si. Hi kumkhua thihnak ihsi kan luat theinak dingah cun lamzin pakhat lawnglawng a um, cucu Jesuh Khrih kan hrangih a tuarnak hi a si. Rom bung 5 cang 6 cang 8nak ah kan hmuhmi cu zianghman ti theimi kan neih lo laifangah Pathian ih khiahmi Tikcu caan ah Khrih cu misual pawl hrangah a thi. Miding hrang hmanah mi pakhat thih ding cu a olmi a si lo. Miṭha hrangah cun thih a ngamtu pakhat an rak um men thei. Asinain kannih cu misual kan rak si lai cingin, miṭha hrangah cun rak pumpe aw theitu cun um men thei nain, asinain kan Pathian lawngte cu misual a ral kan si cingin, kumkhua thihnak ih kan feh ding in sian lo ruangah kan hrangah a nunnak a pe ih, thinglamtah a thisen in thukam thar in tuahsak a si. Kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Hi thukam thar in tuahsaknak ih ruangah van le leido ral cang zomi cu remnak in tuahsak ih, curuangah cun Pathian fa si theinak lamzin in tuahsak a si. Curuangah Titas ah, Titas bung 3 cang 4 cang 5 ah kan hmuhmi cu kanmah in thil ṭha kan tuah ruangah a si lo, tiah fiang zetin in rak sim. Curuangah minung in kan thil ṭha tuahnak ih ruangah rundam si dingih rak ngai awtu tampi kan um ṭheu. Mi tampi cu thil ṭha kan tuah ih kan pumpek awk deuh len van kai ding vekih rak ngai awtu kan um ih malte kan ṭawnṭai deuh ih biakinn kan thlen khat deuh a si len hell tla ding vekih a ruat awtu mi tampi kan um. Kan thil tuahnak ih ruangah Pathian lungawiter si loin Jesuh Khrih kan hrangih a pumpek aw ih a thisen ih ruangah Pathian thawn rualremnak kan nei a si ti kha kan theihfiang sawn dingmi a si. Kan thil ṭha tuah ruangah le Pathian lung kan tlinter le Pathian lung kan awiter ruangah a si hrimhrim lo ti kha Titas bung 3 ah kan hmu. Cuvek thotho in Kuat hnih Timote bung 1 cang 9 ah Pathian in amah ih minung si dingah in ko ih in rundam zo, cuti ih in rundam suaknak cu kanmah ih tuah theimi kan neih ruangah a si lo, a zangfahnak le a tumtahnak a neihmi ruangah a si, tiah kan hmu. Curuangah kanmah in thil ṭha kan vung tuah le Pathian lung kan tlingter le Pathian duhdan ih kan nun ruangah a si loin a zangfahnak ruangah rundamnak tlamtling in tuahsak ih cumi a zumtu paohpaoh cu rundam kan si ding ti kha Baibal ih in zirh duhmi a si. Curuangah cun cuih Pathian ih zangfahnak kha kan theihfiang, kan hmuhfiang a ṭul ngaingai. Kan rawn siarmi ah khan Efesa bung 2 cang 8 ah khan kan rawn siarmi ah khan Pathian zangfahnak cu, Pathian ih a zangfahnak cu zumnak in, zangfahnak ih ruangah zumnak ih rundam kan si ih cuih rundamnak cu, cuih rundamnak hnaṭuannak kan hnaṭuan ruangah si lo ih kan ngahmi cu Pathian ih laksawng a si, tiah Efesa bung 2 cang 8 ah kan hmu. Cuih Pathian ih laksawng cu laksawng a si ruangah kan rak cohlan a ṭul tinak si cu. Laksawng cu kan cohlan lo ahcun in pe tum mengmang khal sehla zohman in pe thei lo ding. Tuk nan lakah khan mi pakhatkhat in laksawng in pe au la, ka cohlan lo ahcun cuih laksawng cu in pe thei lo ding. Cuti vek cin Pathian in rundamnak hna cu zangfahnak ruangin in tuahsak ih, in ṭuansak ih, in ṭhehsak thluh zo ih, cuih laksawng cu in pe ih, nang le kei in kan cohlan a ṭul a si. Curuangah cun cohlang ding cun nunnak taktak ah ka cohlang rak ti ṭul. Himi hi kan dungzarh ah kha kan pastor khan tawite a simi himi tahthim thu hi ka run rel duh. US President pasarihnak Andrew Jackson khan damiah misual kan ti men ke an kaihmi kha a rualpi le a sungkhat pawl in ngaidam an dil ih ngaithiam dingih President, US President pasarihnak hnenah kha ngaithiam an vung dil tikah, cutikah President ka ngaidam a si a ti. A sualnak hmuahhmuah ka ngaidam a ti, US President pasarihnak Andrew Jackson khan. Asinain cuih President ih ngaithiamnak cu an vung sim tikah, hi George Wilson khan a cohlang duh riai lo si. A cohlang duh lo ih cutikah cun President cu an vung sim sal ih President in, kei cun tuah theimi zianghman ka nei nawn lo, ka tuah theimi cu ngaidamnak a si ih, asinain cuih ka ngaidamnak cu a cohlan duh lo ruangah kei cun tuah theimi ka nei nawn lo. Thuṭhentu pawl ih thu an ṭhen dandan siseh a ti. Cutikah thuṭhentu pawl in thu an vun ṭhen tikah cun ziangte so thu an ṭhen kan ti ahcun, hi George Wilson hin President ih ngaidamnak hman a cohlang duh lo ih zianghman ah a siar lo ruangah thi tlak a si ti a si. Curuangah cu thih dan an pek a si. Ka sim duhmi cu van le lei do ral cang zomi remnak hna in ṭuansak ih, Jesuh Khrih a thisen thianghlim in rundamnak hna in tuah in ṭuansak ih, Eden sangka an khar zomi cu in onsak ih, rundamnak sunglawi ka lo tuahsak zo ih, nan hrangah Eden sangka cu ka ong zo a si, tiah thu in than ih, cuih laksawng cu nang le kei hin kan cohlang duh lo a si ahcun, kumkhua thihnak kan parah thleng ding a si. Curuangah rundamnak cu kan tuah, kan ṭuan ruangah kan ngahmi si loin Pathian laksawng a si. Cuih laksawng cu nang le kei in kan cohlan a ṭul a si. Curuangah Eden sangka an khar zo. Eden kan bawhsiatnak ih ruangah Eden sangka cu khar in a um zo ih, asinain Pathian in in duhdawt tuk ruangah misual kan si cingin kan hrangah rundamnak hna in tuahsak ih, cu Eden sangka khar zomi leiminung pawl zohman ih kan on thei lomi cu in onsak ih, kumkhua sang, kumkhua nunnak kan luh sal theinak dingah a si. Cuih Pathian ih kan hrangih in tuahsakmi laksawng cu tuisun ni ah hin kan cohlang cio kei uh ti kha ka lo sawm duh. Curuangah Kolosa bung 2 cang 14 ah kan sual leiba ngannak cazin cu a sungih ummi mi a ṭawnṭemtu daan tehrek pawl thawn thinglamtah parah khenchih tahratin a phiatfai ṭheh zo tiah kan hmu. Curuangah kan hrangah Eden sangka on a si zo ih kan sual kan palhnak hmuahhmuah cu in cinsak nawn lo. Curuangah cun kumkhua nunnak nei dingah a laksawng cu tu ah hin kan zaten in pek a si. Cuih laksawng cu Bawipa ka lung a awi a si. Ka hrangih na pumpek awknak le ka hrangih na hlan awknak ruangah kumkhua thihnak ih a feh dingmi kumkhua nunnak ka ngah a si, Bawipa ka lungawi ti ih cuih a laksawng cohlangtu kan si ahcun Pathian thawn a hnenah kumkhua ih nunnak, kumkhua ih kan hrangih a timlammi ah kan um ding ih vanram ah nunnak thing kan ei ding ih, kan ril a rawng nawn lo ding ih, kan ti a hal nawn lo ding ih, Pathian thawn hmunkhat in kumkhua in kan tlangleng tlang ding a si. Curuangah Johan bung, kuatkhat Johan bung 5 cang 3 ah kan hmuhmi cu ziangahtile Pathian kan duhdawt ti cu thupekmi kan thlun tinak a si. A thupekmi cu kan hrangah thlun har a si lo tiah kan hmu. Salm 119 cang 9-nak ah kan hmuhmi cu, ziangah so mino in ziaza thiang a neih thei ding? A thupekmi thlunnak lawngin kan neih thei ding tiah kan hmu. Curuangah Jesuh Khrih rundamnak a cohlang ih, Jesuh Khrih rundamnak ka cohlang a si a titu paohpaoh cun hi thukham pahra, Jesuh Khrih ih in rak pekmi thukham kha kan thlun dingmi a si. Kan minungpi hnenah tuah dingmi panga in pe ih, Pathian lamah kan tuah dingmi pali a um ih, kan nu le kan pa thawn kan pehtlaih awknak kan tuah dingmi pakhat a um ih, cuih thukham pahra in pekmi kha kannih zumtu Jesuh Khrih rundamnak ka cohlang a si titu pawl cun kan thlun tengteng dingmi a si. Hi thukham kha. Curuangah hi thukham hi thlun si loin Pathian ka duhdawt titu cu mah le mah bumaw kan si ti kha Baibal in fiang zetin in sim. Curuangah hi thukham 10 hi kan siar a si len minung lam i kan pehtlaih dingmi phun nga a um i, ticun Pathian lam thawn i kan pehtlaih awknak ding phun li a um i, kan nu le kan pa thawn karlak kan pehtlaih awknak ding a um bawk i, a zate khan 10 a si. Curuangah hi thukham hi Jesuh Khrih rundamnak laksawng ka co a si, Jesuh Khrih rundamnak, Jesuh Khrih ngaidamnak ka nunnak ah hin ka co ve a si titu cun a thupekmi kan thlun ding a si. Curuangah thianghlim tein kan thinlung ruahnak siseh, kan tuahṭuannak ah siseh, zumtu pawl cun ralring te nung ding kan si. Semtirnak bung 25 cang 19 kan hmuhmi cu a bung cang cu ka siar nawn lo ding i, a thuhla tawi ten ka siar ding i, sermonnak ah mi tampi in an rel ṭheu. Esau kha a ril a rawng tuk i a nau Jakob i cencerh suanmi kha a dil i a fa u sinak a zuar tiah kan hmu. Hihi a fa u sinak kha maka a siar lo hi cutin khatin tiin sermonnak tampi ah an rel kan thei ṭheu i, asinain tulai kan nunnak thawn ka von tahṭhim awk tikah hin tulai kannih hi kan biasia sawn maw aw tiah ka ruat. Ziangahtile zumtu ka si, Pathian i rundamnak famkim a cotu ka si, Pathian i ngaidamnak cotu ka si kan ti nain, khaini voikhat hmawm ah kan zuar aw mai ti uh law. Kuak voi khat fawp ah kan zuar aw mai, zu khuat khat ah kan zuar aw mai ti uh law. Hi Esau cu a rilrawn lai takah hramlak ihsin bang zetin a rung tlung i, a rilrawn lai tak a si i, a fa u sinak a zuar cu a awm ang zet ka ti lai. Kannih cu kan taksa hrangah ṭhatnak a si lo, kan taksa in siatsuahtu, mualpho ningzahnak in thlen sawntu, kan nunnak hrang i thil ṭha lo, a lak men i kan sumpai cem liamtertu thil a si nain kan tuah thotho. Curuangah cun hiang hmuahhmuah hi Jesuh Khrih duhdawtnak a theifiangtu cun kan tlansan siang thlang kei uh. Hiang hmuahhmuah hi Jesuh Khrih i ruangah cun hnawmpungah kan thlak siang thlang kei uh. Curuangah cun Jesuh Khrih i ruangah ziangmi saw tuini ah ka tlansan ve? Jesuh Khrih dungthluntu ka si i, Jesuh Khrih duhdawt zaangfahnak theifiangtu ka si i, asinain tuini ah ziangmi saw Jesuh Khrih hminin ka tlansanmi a um? Jesuh Khrih hminin ka hlonmi ziangmi saw a um tiin kanmai nunnak hi kan ruat ṭha sal kei uh. Cuticun kanmai nunnak ihsin hlon ṭul kan timi hi tuini ihsin hlon suak kan tum kei uh. Mi tampi cun hiang zuk le hmuam thil ṭha lo kan timi cu kan tuah lo a si men thei a si nain, cuangnak i bolhlawh le ṭha lo deuh sawn mi iksiknak, mi hmuhsuamnak, mi nautatnak, mi huatnak kan nei maw? Cuang hmuahhmuah khal cu tuisun ni ah hin Jesuh Khrih cohlangtu, Jesuh Khrih zaangfahnak theifiangtu, a ral kan si dah cing i kan hrangah a nunnak pe i, thinglamtah kan hrangah a thi a tho lehtu, cui laksawng a cohlangtu kan si zo i ruangah kan huatnak pawl, kan mi nahsiknak pawl, kan mi nautat ṭheu pawl, kan mi hmuhsuam ṭheu pawl, kan thinlung ruahnak dik lo hmuahhmuah hi tuisun ni ah kan hlon thla kei uh. Cuticun Jesuh Khrih i dungthluntu rinum kan si ding i, kumkhua i a hnenah amah thawn tlangleng ding kan si thei ding. Curuangah Saam, a neta biknak ah Saam 51 cang 12 ah kan hmuhmi cu, na nunnak ihsin a rami thinnomnak cu, na nunnak ihsin a rami thinnomnak cu i pe sal awla, ka thlarau cu na thu ngaitu siter hram aw. 51 cang 17nak ah, Maw Pathian, ka lo pekmi thawinak cu a kekkuaimi thinlung a si, a kekkuaimi le sualsir thinlung cu na hnong lo ding, tiah kan hmu. Curuangah tuisun ni ah ka sim duhmi cu, mi huatnak thawn kan rak khat ṭheu, mi nahsiknak thawn kan rak khat ṭheu, mi hmuhsuamnak thawn kan rak khat ṭheu i, zuk le hmuam thil ṭha lo a phunphun kan rak tuah ṭheu i, Pathian duh lo zawngin a phunphun thil kan rak tuah i, kan lungput ṭha lo hmuahhmuah pawl tuisun ni ah kan hlon thla kei uh. Thinlung kekkuai thawn Pathian hnenah kan kir sal kei uh. Cuticun a ngaidamnak famkim kan co ding i, kan nunnak ah hin Pathian fa kan sinak tetti kha a thar in khan in a um sal ding i, kan lungawinak hi a tum sinsin ding i, Pathian thawn pehzom awknak hnget sawn le ṭha sawn le thuk sawn in kan nei thei ding a si. Pathian kan zate hrangah thar in mal in sawmsak seh.